بساخ بساخ، سکیل دگل باشه بیارم، صبر کو تو. آنه بریزه. جایزه ره کی بگیرم ازی؟ آی گاد. تیر شه. بله، بله. میگم کجا هستی؟ گوشی کجا بردی؟ اما ده کتب خانه شیشته بودی. شما کینیم خاله جان؟ آها.